تەماشاکەرەیل عەزیز، هاتمە خزمەتان وە حەلەقەی تازە لە بەرنامەج سایکۆلۆژی. روژدان قەبول بوو، ان شاء الله. ئمڕوو باس کەیم بابەتیک تازە و فرە فرە گرنگ. خوەی ئەهمیەی روژگرتن ئەرا هەرزەکار، ئەرا مراهق. ئنجا مراهق یەک فترەیگ، یەک مەرحەلەیگ لە ژیان ئنسان، لە ژیان مناڵەگانمان فرە فرە مهمە و فرە گرنگە. ئیمە توین ئمڕوو بزانین چەس ئەهمیەی روژگرتن ئەرا هەرزەکار، ئەرا مراهق. یەکم جار ئیمە لازمە باس بکەیمن مواصفات نفسی مراهق چەس، صفات نفسی مراهق چەس. ئنجا دیاوە تانین باس کەیم ئەهمیە و گرنگی روژگرتن ئەرا هەرزەکار. مەرحەلەی مراهقە صفاتیگ دیرد نفسی فرە فرە صعبە، یعنی دائما ئیمە معانات کەیم، گشت ئەغلب ئابا ئومەهات دائما معانات دیرن وە تعامل وەل مراهق. وەتین ئیمە تاکو بزانین ئەهمیەی روژگرتن ئەرا مراهق چەس، لازمە باس بکەیم صفات نفسیەی مراهق. یەکم صفە و گەوراترین صفە لای مراهق خوەی ئیمە ئەی مەرحەلەیە ئیشنمە پی نەمو فکری دیرد. نەمو فکری، یعنی تفکیری جیاواز بوود لە تفکیر مناڵی. تفکیر خوەی دیر، تفسیر خوەی دیرد ئەرا ئمور، ئەرا ئمور حیات گشتی. و ئەی تفسیرە، ئەی تفسیر خوەیە ئەرا ئمور حیات، ئەرا ئمور ژیان، صح بوود، خطأ بوود، خوەی مصرە ئەملی. مصرە ئەمل رأی خوەی. چونکە ئیشت من خوەم تفسیر و تفکیر خوەم دیرم. یەک صفەی نفسی تر هەس ئەرا مراهق. خوەی دائما مراهق دائما عناد بوود. عنادی مراهق لە بوو چە؟ لە چویە مەرحەلەیە احساس کەێد خوەی گەورا بی. احساس کەی، تەماشای خوەی کەێد انو دی تەواو، یعنی بێ مستەوای عاڵەم، مەردم، احساس لێ کەێد خوەی مناڵە. فچە کەێد، چە بوودە، یەک صفەی بوودە پی خوەی، انو دائما عنادی بوود. رأی خوەی ئەهەم چشتە. ئەهەم چشتە رأی خوەی. یەک صفەی تر ئەرا مراهق هەس. ئەی صفەیە ئەیضا، یعنی دائما مراهق ئیمە دینیمنەی، دائما مراهق شخصێکە خەیالیە. شخصێکە خەیالیە و مستقر نیە، نە نفسیەن، نە لە ناحیەی چەتوەد لە حیات. چونکە مراهق وتیمن یەک مەرحەلەیگە تەغیرە، یا مەرحەلەیگە انتقالە، لە مەرحەلەی مناڵی ئەرا مەرحەلەی گەورایی. فئەی مەرحەلەیە دائما دینمێ مراهق یەک خەیاڵی دیرد، یەک حاجاتی دیرد، یەک جار توەد بوودە مهندس، یەک جار توەد بوودە دکتۆر، یەک جار توەد بوودە طیار، یەک جار توەد بوودە، یعنی ئەشکال ئەفکار هەسە دەماغی. ئەیە ئەیضا صفەیگە فرە صعبە تعامل وەل مراهق وەپی. یەک صفەی تر هەس ئەرا مراهقە، ئیشنە پی التمرکز حول الذات. تمرکز حول الذات، دائما مراهق تەماشای خوەی کەێد جیاس لە گشتی. یعنی گشتی جیا و خوەی جیا. یعنی چە بوود؟ نەوع لە نەرجسیە بوودە لای، نەوع لە حب الذات بوودە لای. چونکە خوەی وەتیم ئیمە، وەتی مراهقە فترەی انتقالیە لە هین، لە مناڵی ئەرا گەورایی. طبعا فترەی مراهقە تاکو بزاننەی ئیوە تەماشاکەر عەزیز، فترەی مراهقە خوەی لە 10 ساڵە تا 19 ساڵە. جارەس نەخێر، یعنی بوودە 9 ساڵ تا 21 ساڵ و 22 ساڵ لای بعضە کەس. بەس کە قاعدە عامە، یعنی لە 10 ساڵ تا 19 ساڵ. ئەی مەرحەلەیە، یعنی دائما مراهق متمرکزە حول ذات خوەی. بەس خوەی، تەماشای خوەی خوەی کەێد. تەماشای محیطین یەکەێد، تەماشای احتیاجات آخرین یەکەێد. ئەهەم چشت لای خوەیە، خوەی احتیاجات خوەی. یەک صفەی تر نفسی هەس لای مراهقین، ئیشنە پی ئەی مەرحەلەیە، مەرحەلەت النمو اللغوی. نەمو لغەوی، ئەی مەرحەلەیە ئنسان مراهق، دیندەی لە لاین زوان فرە فرە زوانی تمکن لغوی، نمو لغوی زیاتر بوود لە مناڵی. وبالتالي دائما فرە حەز کەێد باس بکەێد، فرە حەز کەێد قسە بکەێد، فرە حەز کەێد اثبات خوەی بکەێد، اثبات وجود خوەی بکەێد و قسە کردن. یەک صفەی تر هەس ئەلای مراهق، صفەیگە ئەیضا جارەس تأثیر سلبی کەێد، جارەس تأثیر ایجابی کەێد ئەمل مراهق. خوەی نمو جسمی. نمو جسمی، جسمی مراهق ئختلاف کەێد جەذریەن لە جسم مناڵی. لا دینیمەی، مثلا فترەی مراهقە، مراهق لیتی غەیرەو بوود، لیتی، لوتی مثلا یا گەورا بوود، یا هین مثلا شێوەی چاوی، چاوەیلی، جسمی، گیانی، ئەی تەغیراتە وە جسمی یەک هاجس، یەک خەوفی کەێدە لای جارەس. جارەس یەک خەوفی کەێد، جارەس نا، ثقە دەێدە پی زیاتر وە خوەی. یەک صفەی تر هەس ئەرا صفات مراهق، ئەیضا نفسیە. خوەی ئیمە ئیشمە پی نەمو انفعالی. نەمو انفعالی یعنی نەموی مەشاعری. ئەحاسیسی فرە فرە زیادەو بوود. وبالتالي ئەی ئەحاسیسە، یا ماهیل دەی مثلا مینەی علاقات بکەێد، حب و ئەی مەسائلە. چونکە ئەی فترەیە فرە فرە حساس بوود. دینیم ئیمە وەی فترەیە لەنو نەمو انفعالی دیرت و حساسیەی زیادەو بوود، مراهق متأثر بوود وە ئەی قسە کردنیگ. یعنی دائما ئەی قسە کردن وەجه بکەیدە رای بەدەی وە حساسیەی گەورایگ. چونکە وەتیمن ئی فترەیە ئەیضا فترەی نەمو انفعالیە. یەک صفەی تر هەست نەفسی ئەلای مراهق، خوەی انو نەمو اجتماعی بوودە لای. نەمو اجتماعی دەرچد لە مرحلەی طفولە ئەرا مرحلەی گەورایی، احساس کەد انو حەز کەد لە علاقات اجتماعی، حەز کەد لە رفیقاتی و لە برادری. و بالتالی دائما دینی مراهق فرە متأثر بوود وە رفیقەگانی. ئیشنە پی الميل الى الشلة، یعنی وە عەرەبی، ئەرا گروپ خوەی، ئەرا جەماعەت خوەی. جارەس حتی یەک تصرفاتی کەد وەلیان، على الرغم انو خوەی مقتنع نیە وەی تصرفات ئەی جەماعەت، ئەی گروپە. بەس چە، دینمەی دائما میل کەد ئەرا جەماعەت خوەی، دفاع کەد مل گروپ خوەی و مل جەماعەت خوەی، مل هەر اتجاهیگ خوەی معجب بوودە پی. یەک صفەی تر هەست نەفسی ئەرا فترەی مراهق، مرحلەی مراهقە، خوەی مش قەلەق، قەلەقی فرە زیادە بوود مراهق. قەلەقی لە بوچە زیادە بوودن؟ یە لاینیگ دیرت خەفی لای مراهق، خوەی صراعیگە داخلی، صراعیگە داخلی. ئەی صراع داخلیە چەس؟ ئیمە زانیم وە مجتمعمان، وە دینمان، ئیمە لە مناڵی فێر مناڵ کەیمن حەلال و حەرام و ئەی مەسائلە و محرمات بصورة عامة. فنەمو جسمیەگەی، نەمو جسمیەگەی وەختی هیلدەی بعض غرائزی ابراز بکرێت، بعض غرائزی توەد دەر بچێت، و ئەی غرائزە توەد لەلی، توەد لە مراهق، توەد لە مراهق، و نفس الوقتش مجتمع فێری کردەسە یەک طریقەیگ ئەرا ضبط ئەی غرائزە، فبالتالي چە کەد؟ شعور کەدە ذنب، شعور کەدە لوم ذات، وبالتالي قەلەقیە زیاد کەد. یەک صفەی تر هەست نەفسی ئەرا مراهق، ئەیضا یەعنی فرە فرە، فرە فرە مهمە، ئنو دائما مراهق چە کەد؟ کەبت مەشاعری کەد. وتیم ئیمە لە لاین نەمو جسمی، وتیم ئیمە انفعال، لە لاین نەمو انفعالی. ئەی نەمو جسمی و انفعالیە وتیم غرائزی زیادە بوود. وەختی غرائزی زیادە بوود، چونکە متطلبات بیولوژی مراهق ضغط کەدە ملی، وبالتالي هیلدەی چە بکەد؟ کەبت بکەد. ئیمە کەبت یەعنی چەس؟ کەبت یەعنی چەنیگ تانت اخفاء مشاعری بکەد، ئەو بخەد لە بیر بۆد بعضە چشت. وەختی لە بیر بۆد بعضە چشت، ضغطی بوودە مل دەماغ، و بالتالي ئەیضا هەم قەلەق دروس کەد لای مراهق. یەک صفەی تر هەست نەفسی لای مراهق، دائما مراهق انکار دیرد، انکار ئەرا واقع دیرد. دائما یەک محاولە کەد چەنیگ تانت انکار ئەو واقع بکەد کی خوەی معیشەت بکەدە پی، و یەک واقعی دروست بکەد ئەرا خوەی خەیالی و لە خەیال خوەی، تاکو بتوانت مسایرەی ئەی ضغوط حیاتە بکەد کی تیەدە ملی. چونکە وتیم ئەی مرحلەی، مرحلەی صراعە. یەک صفەی نەفسی تر هەس ئەرا مراهق، ئنو صفەی دیرد ئنو دائما محاولە کەد قلب موازین، قلب امور بکەد ئەرا مصلحەت نەفسی خوەی. مثلا دینیمنەی تاکو تهرب بکەد لە دراسە، لە خوەنستن و لە مەدرسە، چیشت؟ مثلا یەک تەبریر دیندەرا خوەی، تەبریرەگەی ئنو مقنعە و عقلانیە خوەی. تەبریر دیندەرا خوەی ئنو ئیشت مثلا من کار کردن خاستر ئەرام. ئەو باوگم مثلا، دایگم مثلا حال مادیان تعبانە کەدا کەدا، تانم نجاحات بارم وە کار، مساعدەیان بکەم. یا مثلا یەک تەبریری دین، یەک قناعی دیندەرا خوەی ئنو ئیشت من تانم وە کار کردن خاستر بوم لە دراسە و لە مەدرسە. یەک صفەی تر هەست نەفسی ئەرا مراهق، ئەی صفەیە ئیشتە پێ التصرف العكسي. دائما مراهق چە کەد؟ یەک چشتێلی کەد نە خوەی کی خوەی مقتنع پی، نە، چشتێلی کەد بەس تا مجرد عالم رازی بوودە ملی و اعجاب بوودە پی. چونکە وتیم ئیمە یەک مرحلەی فرە مرحلەی صراعیگە. تماشا بکە، ئەی صراعات نفسیە لای مراهق چەنیگ تأثیر کەدە مل تصرفاتی و مل سلوکی. چە کەد؟ وەتیمن ئەی صفەی نفسیە ئنو مراهق چە کەد، تصرفاتی کەد، حتی ئەگەر خوەی مقتنع، بەس مجرد تاکو رازی بین باوگ دایگ بیند یا رازی بین مجتمعەگە بیند، مجتمعەگەی خوەی. کان جار هەس مثلا دینیمسە بعض مراهق متهورە دەم و مات وەڕاندن و ئەی مەسائلە دینیمنەی، تاکو چە بکەد؟ بەس جلب انتباه آخرین بکەد. یەک صفەی تر هەس لای مراهق، لای بعض مراهق دروست بوود. مراهق وەتیم لەی صراعە وە مجتمع، وە ناونی خوەی داخلی، صراع داخلی و صراعی وەل کی تربیەی و صراعی غرائزی، چە کەد؟ دینیمنەی ترسد لە واقع و لە مجتمع. فجار هەس بعض مراهق هەس انطوا کەد، دیر بوود لە مجتمع، دیر بوود لە اختلاط والآخرین، لە ترسی لە مواقف اجتماعیە. و بالتالي ئەگەر انطوا کرد و دی خوەیە راحەیە و ئەمانیە وەی انطوا، ممکن ئەی انطوا زیادەو بوود، ممکن بکەد ئەرا مەرحەلەی ئیکتئاب، بعضی جار هەس لا سمح الله رەسیدە مراهق ئەرا ئەرا انتحار. وتیمن صفەی نفسی مهم، وتیم خوەی جلب انتباه مهمە لای مراهق، خوەی ان جلب انتباه آخرین بکەد. بالتالي دینی لای فئەی مراهقین دائما مسئلەی ایذاء الذات. ایذاء الذات یعنی انسان دین مراهق مثلا هەس بعضی کەسیان جرح خوەی کەد، هەس بعضی کەسیان ادمان بوودە مل مشروبات، ادمان بوودە مل مخدرات، محاولە کەد ئەی طریقە ایذاء خوەی بکەد. ایذاء بەس خوەی غایەتی خوەی چەس؟ غایەتی خوەی فقط جلب انتباه. یەک صفەی نفسی تر هەس لای مراهق، انه ئیشنە پی التزمت. تزمت یعنی عنادی. عنادی ممکن ئەدی بکەد ئەرا مراهق، لەنو وتیمن غرائز جسمی مراهق دەی فترەیە فرە فرە غەیرەو بود. بالتالي ئەی غرائزە توەد لەلی، بەس خوەی شێوەی تربیە، شێوەی دینی فێری کردەس غێر شکل. وبالتالي مع العلم ئسلام دیرە ئەی غرائزە نەکرد، ولا انکاری دا ولا استبعادی کرد. ئسلام بالعکس بەس فقط قەننی کرد، نەظمی کرد وە یەک طریقەیگ انه طریقەی شەرعی بوود، مەقبول بوود اجتماعیەن و دینیەن. یەک صفەی تر هەسە لای مراهق نفسیە و ئەیە هەم فرە مهمە، ئیشنە پیا التقمص. مراهق دائما دائما متأثر بود ئە اشخاصی دائر مدائری. جار هەست نا، جار هەست متأثر بود ئە ممثلیگ. کەدەی بطل و کەدەی یەک نموذج ئەرا خوەی، یەک نمونەیگ، محاولە کەد قدر المستطاع، قدر المستطاع تقلید ئەو شخصیە بکەد کی خوەی متأثر بی. و ئەو تقلید جار هەست خوەی رەسد ئەرا مثلا نیەتاند برەسد ئەرا مرحلەی ئەو انسانە، بالتالي تأثیر کەدە ملی نفسیەن، ممکن ئەیضا ئەدی بکەد ئەرای قلق و توتر و اکتئاب. یەک صفەی نفسی تر هەس ئەرا مراهق، لای گەوراش موجودە، لای گشتی موجودە، بەس خوەی مراهق وەی فترەیە وەتم لەنو مرحلەی انتقالیگە لە مناڵی ئەرا گەورایی. ئەکید ئەی مرحلەیە یعنی صفات نفسیە معین خوەی دیرد خاص وە خوەی. یەک صفەی نفسی تر هەسە لای مراهق، خوەی معرفة الذات. مراهق دائما توەد وەی مرحلەیە بزاند، بناسد ذات خوەیە، بزاند مەکانەی خوەیە لای خوەی و لای دەور و بەری. ئەیە چشتگە فرە جار هەس دین ئەگەر نەرەسی ئەرای چشتە، مراهق یەک صراعی معیشەت کەد، صراعی فرە گەورە و ممکن یا انعزال بکەد لە مجتمع یا مثلا احساس بکەد وە فەشەل گەورایگ. فضروري ضروريە باوگ و دایگ یارمەتی مناڵە خوەیان بدەن، یارمەتی مناڵە مراهق هەرزەکاریان بتوەنێ بزانت خوەی چەس، چەس مەکانەی ئە مجتمع، چەس مەکانەی لە باوگ و دایگ، چەس مەکانەی خوەی لای خوەی. چەنیگ تانن باوگ و دایگ ثقە بدەنە پێ و خوەی زیاتر تشجیعی بکەنە مل بعض ایجابیات حیات و بالتالي تاند ذات خوەیە بناسد. یەک صفەی نفسی تر هەسە لای مراهق، هەم ایضا فرە فرە مهمە. مراهق دائما مندفعە. مراهق محب ئەرا مغامرات. مراهق محب ئەرا تجربەی چشت تازە. هەر چشت تازە بوود حەز کەد تجربەی بکەد. ولذلك دینمێ خوەی وە صراع وە ناونی احتیاجاتی. ئەی عناصرە کی گشتی باسی کردیمن، باسی ئەی صفات نفسیە کردیمن ئەرا مراهق. ئیسە تیەین رووژی گرتن چەس تأثیر ئەمل ئەی صفاتە. ئیمە وەتین رووژی گرتن یەک تعزیزیگ ئەرا انسان، یەک تقدیریگ ئەرا انسان ئەرا خوەی، یەک ضبطیگ، ضبط انسانە ئەرا خوەی، فێرە انسان کەد ئەمل صبر و ئەمل مشاق و مصاعب. طبعا اكيد ئەی نقاطە گشتی لە رووژی گرتن، بالاضافە لە جوانب روحانیە کیلد مراهقە نزیک بود لە خودا و نزیک بود لە رب العالمین و بالتالي رضا ئەمل خوەی، بالتالي تاند ئەی صفات نفسیە گشتی تهذیب بکەد. ئیذەن تەماشا بکە، ماطول ئیمە رووژی گرتن فێرمان کەد ئەمل صبر، ئەمل اتزان، ئەمل توازن، ئەمل اصلاح علاقەمان خوەمان و رب العالمین، اكيد لای مراهق چشت گەورایگە، چونکە احساس کەد وە انجاز و احساس کەد انه خوەی حقیقە گەورا بیە. حقیقە انتقال کردس لە مرحلەی مناڵی ئەرا مرحلەی گەورایی. ئیذەن رووژی گرتن گرنگە فرە فرە ئەرا هەرزەکار، وەرا گشت مهمە، وەرا گشت گرنگە، بەس ئەرا هەرزەکار زیاتر، چونکە وەتیمن ئەی فترەیە فترەی صراع نفسیە و جسدیە داخل ئەناو مراهق خوەی، ذات مراهق خوەی. تەماشاکەرەل عەزیز، هاتینەرا کۆتایی حەلەقەمان. ئمڕوو باس بابەتی کردیم فرە فرە گرنگ و فرە پرسن لەلیمان کە ئیمە کە ئەخسائین نەفسین، مەردم پرسن لەلیمان. یەکم چشت ئیمە تاکو فترەی مراهقە بتانیم ضبط مناڵمان بکەیم و بودە مەرام خوەمان، لازمە لە مناڵی ئیمە فکری بکەین. چونکە فترەی مراهقە فترەیگە فرە فرە صعب، نیەتانین ضبط مناڵ بکەیم فترەی مراهقە، ئلا ئەگەر تەهذیبی کردیمن و هینی کردیم، حازری کردیم ئەرای فترەی مناڵی، و فترەی مناڵی وە چ طریقەیگ بوود انو برسین وەختی رەسید مناڵ ئەرا فترەی مراهقە، انو بتوانین ڕێکی بخەین، بتوانین متفاهم بووین وەل مناڵمان. خوەی فترەی مناڵی عن طریق حب، عن طریق یعنی چەنیگ تانی وە مناڵت خوەشەویستی بدە، چەنیگ تانید مناڵدە نەشکن، چەنیگ تانید لە مناڵت داین ئیمە علم نفس ها ممنوعە جدا، چەنیگ تانید قسەی گەن نەکەیدە پید، چەنیگ تانید ثقەی خوەی وە خوەی زیاد بکە، چەنیگ تانید باوگەگان، دایگەگان، چەنیگ تانن تعزیز مناڵدان، چەنیگ تانن تهذیب مناڵدان بکەن لە مناڵی عن طریق حب، عن طریق تشجیع، عن طریق تعزیز، نە عن طریق ذم و قسە کردن و داین و ئەی مەسائلە، نە. نەخێر، گشتی بیلەی ئیجابی بوەل مناڵت تاکو تیەت مەرحەلەی مراهقە رەسێت، دینی دەی تانید یەک شێوەیگ تەفاهم، ئسلوب خوەشیگ هەسە ناونی تن و مناڵت. خواحافیز.